Uziris d mmi-s amenzu n Jeb d Nut. Yezweǧ d weltma-s Izis, yuɣal d agellid. Yewret akal n tfellaḥt i d-iṣebḥen ɣer wasif n Nnil. Ma d Set ameẓyan, yezweǧ d weltma-s Naftis. Yewret ṛṛmel n ṣṣeḥra. Yekker Set, iruḥ ɣer baba-s, yenna-yas: "Annaɣ a baba, acu akka txedmeḍ? Acu-t lbaṭel-agi? Uziris tefkiḍ-as lewḍa d uzegzaw. Ay yettɛici, ay yettneɛniḥ. Ma d nekk, s kra n wanda yella kra uqeḥqeḥ d ṣṣeḥra, iṣuḥ-iyi-d. Dɣa d lḥeqq wagi?" "A mmi, ẓriɣ acu xeddmeɣ. Yal amdan d netta i yettarran iman-is deg umkan i s-iwulmen. Nekk acu xeddmeɣ? Ssashaleɣ-awen kan lecɣal. Nekk ttakeɣ-awen-d ayen teṭṭalabem, ulamma tettarram-d ṭṭlem fell-i mi ara tendemmem, ur tufim ara iman-nwen. Nekk ttakeɣ-awen ar lmendad n wulawen-nwen. Sani yewha wul-ik, ar dinna ara yerr lmektub-ik. Lemmer d lebɣi, mi ara d-tafeḍ iman-ik deg umkan tessarmeḍ, teṭṭamaɛeḍ, anwa akka ara tlummeḍ ma ur k-yeɛjib ara lḥal? D nekkini neɣ d iman-ik? Uziris gma-k, netta ul-is d aleqqaq, d aḥnin. Acu tebɣiḍ ad xedmeɣ nekk, kečč, ma ul-ik d ṣṣeḥra? Acu tebɣiḍ ad k-id-iṣaḥ?" Set, mi yesla i yimeslayen n baba-s, yeffeɣ, yewwi-tt akken teḥma. Uziris yeḥkem Maṣer s lḥeqq akked weltma-s tameṭṭut-is Izis. Iɛum lxir ɣef tmurt. Lqaɛa tekrez, ttejra tekker-d, lfakya temɣi-d, agdud yefka-yas lḥeqq-is. Ttidiren di sser, leqder d lehna. Yal yiwen yeɛna ccɣel-is, issen tilas. Uziris itteffeɣ ɣef tmura, iferru tilufa, isrusu-d lehna. Ḥemmlen-t medden merra. Ttqadaren-t, yesɛa lhiba. Win i t-iwalan, a s-yini: "Anwa yellan am netta?" neɣ "Ulac am netta." Yiwen wass, trezf-d weltma-s Naftis, ulac wi d-tufa deg uxxam. Tekcem anda yeggan gma-s Uziris akked Izis. Tekker teẓẓel deg umeṭreḥ-nsen. Cwiya akka, tesla yekcem-d Uziris, teɛqel ṣṣut-is. Tɣumm aqerruy-is, terra s yiman-is teṭṭes. Mi tt-iwala Uziris, iǧɛel Izis. Hata akka alammi Izis teččur-d tawwurt, teṭṭef-iten din. Tewwi-tt lbaɣa, tekka tawwurt. Temmeɣ lexla, iḥbes-itt-id Tot. "Acu kem-yuɣen a Izis, a yelli? Lqecc-im yeččur d aɣebbar, allen-im d tizeggaɣin, ul-im d ameɣbun. Acimi tettruḍ?" "Ah ya baba Tot, lukan ad teẓreḍ acu yeḍran! Yeɣli-d wedrar fell-i, weltma n baba d yemma tuker-iyi tasga-w." "Ṣber a yelli, ur teẓriḍ acu yellan din. Uziris d kemm i iḥemmel. Ruḥ ad tennejmaɛeḍ. Ur hedder i yiwen ama ad yeffeɣ wawal." Kra n wussan mbeɛd, Naftis turew-d aqcic, Anubis. Teǧǧa-t. Tuggad Set, argaz-is ur nezmir ara ad yesɛu dderya. Izis iɣaḍ-itt, d llufan, d ddnub a Ṛebbi. Ur tesɛiḍ i yexdem meskin. Ilul-d, ifka-t-id Ṛebbi. Dɣa tṛebba-t am mmi-s armi d asmi meqqer. Set, seg wasmi yella d ameẓyan, iṛebba nnḥas ɣef gma-s Uziris, i t-yifen di kulci, ula mi yezweǧ d Izis. Acku Izis telḥa. Ula d netta iḥemmel-itt, maca ur t-id-tṣuḥ ara. Naftis tewɛer, d mm tqerracin. Ula d nettat tenḥa di Izis, tḥemmel Uziris deg wul-is. Mačči siwa yiwet tikkelt i terra iman-is deg umkan n weltma-s, iwakken ad tenneḍ ar ɣer Uziris. Asmi yesla Set taneggarut-agi, d akken Uziris ɣef tmeṭṭut-is, yekker uxembeṣ. Amek ara yexdem iwakken ad d-yerr ttaṛ? Yeẓra lukan ad t-iqabel s lqedd ur s-ittizmir ara. Uziris yesɛa aɛessas-nni ɣer tama-s.